Sam, got a few minutes to chat? Do I have a choice? Lambert needs to talk to you. You know I hate that. Sam? What's the situation, Lambert? We've lost contact with Agents Madison and Blaustein. You need to go bring them back. And my daughter? We'll take care of her. Gos mun lean? Já, dáppe. Gea, dat fal jo, go mun in dárbbaš night vision. Dáppe lea olmmoš. Mii geahččalit duon lámppu, duo lámppu ealli nalde duollena. Niska mii ápple siste. Just váldit. Goda. Oda liekka, ii mana báhčit, hä? Jo, manná. De mis gal Splinter Cell. Ojá. De lihkus mus lei buorre shotti. Gea, dál mii spellat Splinter Cell. Let's work on stealth. Your gun should always be a last resort. Invisibility is your best weapon. De. Nie. De Splinter Cell gottii ovtta olbmá. Ja mus nohke bávkkanas, duollen. Boahtá olmmoš. Muhto gos, dan mun in dieđe. Die lea, gea. Go mun lohken, dieppe lea olmmoš. Duo. Dieppe lea. Dieppe lea menddo olu čuovga doppe. Dohko mun in sáhte mannat. Gos nu olu čuovggat? Dieppe lea máŋggas. Uf. Duollena jo. Dat lea leamaš gullan, dáppe lea Guollesámmol. Na, mun gullen viehkamin doppe. Muhto mii dat dakkár olmmái? Árvat dat gullo, dieppe lea muhtin gii báhčá hirbmat. Báhčá, báhčá visot lámppuid olmmái, mii han die lea. Ja boahtá juoga. Ну, шкура цела, уже неплохо. Vea roššaras. Geahča mii dál olbmás. Já. Ja sii mun lávka, gea. Ja hávlár. Dat ii leat juo ain go mus, ja sus lea dakkár Splinter Cell gahpir seamma go mus. Árvat dat gullo, jus dieppe lea olmmái, son báhčá, sul lea de guli. Mun dáppe visot lámppuid jáddadan buorre. Mun de ovtta bealde rieman hyökkäät. Hyökkäämään nyt. No niin. Mii nabehtán. Ai, mii de dan, oi. Godden gal die riebu. Uf, mun ballen go báhčá. Die lei nai, die riehpu lei njáhkamin. Imaštalai mii beargalat die lei, mii jáddada lámppuid. Galgen mun bidjat vel ovtta granáhta bajás. Nie. Gullo soames vázzá muorraláhtti nalde. Lihkku go mun easka jáddadin duoid čuovggaid duollen. Dáppe, gea. Dál gullo. Uf, mun ballen. Dat lei veahá dobbelis olmmoš. Ja dat lei olmmái maid mun godden ráhpas, dat lei ráhpa mannamin bajás. Uf, dat balddii mu. Ai, mus nohká kámeras báhtter.